Ye ma kojú ya mɔ egbɛ kpɛn to omɛ lɔ mɛ, Candide Azannaï xó ɖɔ na mi nɛ mi te nɛ, bɔ egbe basi nyɔnuzangbe azan 18tɔ Awewesun xwe 2025tɔ mɛ mi tin te tɔn, kpo bɔ mi na ɖɔ na mi ɖɔ xojlawema ye wa agba mitɔn ji fi lɛ, mi na ze ye do oto mɛ na mi, bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ oyɛ Candide Azannaï tɔn wɛ La Boussole e wle do fi ɖe bo kan yu etɔn do owewe ji ɖɔ ye ma kojú, e ɖɔ toxoɖɔgbɛ tɔn su kpakpa wɛ dawa bo ɖɔ mɛ lɛ ni ma ɖo olalo do kɔ na eye, bɔ e wa kan vɛvɛ tɔn do owewe ji fi le bo ɖo ɖi ɖɔ togan Patrice Talon e yi gbe na din ɖɔ Sénat na tin to Bénin, bɔ otogan lɛ din ɖɔ ye na nɔ bayi xwe 7, ye ma na sɔ bayi xwe 5 ba. Bɔ Béninois Libéré wɔ e jɛ godo na ɣalokplɔ bo ɖe otogan Patrice Talon sin oyɛ do fi le bɔ e hɛn biki bo to sinsan yi osɛn dodo yɔyɔ lɔ, bɔ e wa kan vɛvɛ tɔn do owewe ji ɖɔ mɔ lɔ togan Patrice Talon e jo na kpe ɖɔnuese zɔnwatɔ lɛ to egbe. Bɔ Matin Libre wɔ e wa tɔn sɔn finɛ bi bo wa yi CEDEAO, bo wa yi kpɔn ogbe ɖe na mɛ ɖe CEDEAO ɖe na Bénin to ɖɔ mɔ lɔ mɛ lɛ kpo ni sin anyi bo ɖɔ xó do ogbe ɖokpo lɔ mɛ, bonu voɖiɖe hwenu ye ni ma ɖe mɛɖe do olablo, ɖɔ nawɛ na ka bayi nu mɔkɔtɔn gbɔn din nɛ. Bɔ Le Grand Regard wɔ wa to ɖiɖɔ din ɖɔ mɔ lɔ oto tɛ wɛ Patrice Talon ka jo na jodo na mɛɖe na, bɔ dego mi na mɔ e wa ɖe Patrice Talon sin oyɛ do fi ɖe bɔ e to aga kpɔn ɖi mɛ to onu lɛn kpɔn ɖɔhun. Bɔ mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ Le Chasseur Info wɔ e wa ɖe Keith Sonon sin oyɛ do fi ɖe bo to ɖiɖɔ Keith Sonon din lɔ azan ɖokpo kpo 16 wɛ e yi bo do ɖa nu na, bɔ e din e ɖɔ emi na ci adogbɛ lɛ kpo kpatakpata. Bɔ Le Matinal wɔ din lɔ e wa ɖɔ mɔ lɔ sɛn dodo yɔyɔ lɔ din e bɛ azɔn bɛ sin osɔ ɖe wa yi, ɖɔ otogan Patrice Talon e na kpe xɛ ɖɔnuese zɔnwatɔ lɛ ɖo egbe nyɔnuzangbe, ɖɔ xwe na tɔn ɖe mɛ lɛ zan ɖe din mɛ lɛ na mɔ. Bɔ Le Projecteur ɖɔ emi ko nyɔ nu e sin gan tɔn lɛ bo ɖe oyɛ Patrice Talon tɔn do fi le bo kan fɛsinu etɔn do owewe ji ɖɔ nu hun do ya mɛ yɔyɔ lɛ e na sɔ tɔn din do onu e ye bayi to azan 7tɔ osun 12tɔ oxwe mɛ mi tin te tɔn bo ɖo ji na yi so do yi ogan sɔn otogan Patrice Talon si. Bɔ L'Opinion Aujourd'hui ji wɛ mi na nɔ bo do klita na egbe tɔn bo na ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ Guépards lɛ din lɔ ye na ze asia do alɔ mɛ na ye, bɔ nyi a na kpɔn asia zize do alɔ mɛ na ye yetɔn enɛ lɔ, a na nyɛn ɖɔ mɔ lɔ Win Télévision wɛ emi na do kpɔn nu mɔkɔtɔn, bɔ a nyɛn ɖɔ Win Télévision wɛ zɔn bɔ a ɖo to miwu lɛ kpɔn to ogɔnu madame Arthur tɔn ji, bɔ a nyɛn ɖɔ mɔ lɔ kpɔn 12 jan wɛ a na do xɔ xojlawema lɛ kpo kpakpata to fi ɖekpekpe to agban ji, bɔ a na sɔ mɔ ye kpɔn to okan lɛ ji. Patɛn Vijlan e ɖɔ ni sɔ.